Ladies and gentlemen, I'm going to be reciting a poem written by Renato Alzadon, the Ari ning Parnaso. As everybody may know, this poem was published in Punto Magazine, and it is dedicated to all the teachers of Pampanga. Talaturu ning balen ku, muna ing mayap a oras, tanggapan yung ibat kaku ing panalala kung wagas. Aku i Renato Alzadon, king Parnaso ra ding watas, mitagurian kung poetang Kapampangan king milabas. Metung ku karing mapilan a tinikdo mekilamas, ban ing amanu tang sisuan e mipase at mayapas. At inyang bayu ku mako, king lipat dagat migtangas, ing amanung Kapampangan sagiwa yang mamutikas. King bista man miglayag kung mine king aliwang kuta, ing amanung Kapampangan e ya mebaklas king diwa, uling agyang makabusal ku king banyagang salita, Kapampangan la pa murin ding sinulat kung pikudta. Uling aku mong mimisap, nung itulut nang Batala, magbalik ku king balen ku ketang banuang makatakda, at detang kawatasan kung lipat ning dagat miyakma, kauli ku king balen ku, isabug kong anting punla. Bilang-bilangan ku la mo ding banua kung panenayan, a muli ku king balen kung laman ning kakung tagimpan. Uling yang panagimpan kung akit ko ding kayanakan, matalustus lang manyabi king salitang agisingan. At king dita pamanuru, mabiasa lang mangundiman, makagawa lang poesia, ampon kantang pangamyamnan. King makanyan a pamalak, akakit ke ing kanwanan ning aldo nang mamutyawi ning amanung Kapampangan. Dapot, mal kung talaturu, atin kaku mekasabi, balid no king Kapampangan deng kayanakan tamu ngeni. Balamu mo king lawe ra, pekamababa yang dili, king uri ing Kapampangan karing bibig kasdang sabi. Akung keni king marayu ing tatangis king palsimi, nung bakit mekanyan la pamisip ding bayung suli, at lalu kung pagsalbatan ing balitang miras keni, yan kanu ing tuturu yu, yan ing buri yung malyari. Agpang king abalitan ku, itulid yu nung e tutu. Ing amanung Kapampangan papaten yeng e bibiru. At ing lalu pang dewakan, nung sang akarapat yu mu, laputan ye king dila ra ding anak yung ituturu. Ding disipulus yu kanu, mipangapampangan la mu, miparusan lang magmulta, nung e la man mangapaldu. Makaustu naman kayang masita la at mapakdu, nung yapse ne ning labi da ing amanung katutubu? Agpang king abalitan ku, yang pagnasan yung mausta, alilan ye keng Tagalog, Kapampangan tang salita, at sinalpantaya kayu king alapap na ning diwa, a mayap king bansa tamu, maging metung tana dila. Wa, sinalpantaya kayu king pikat sang munikala, a e ko sinalpantaya king depatan ning Dios Ibpa. Ing tore ning Babilonia, makanyan keng paganaka, karing amanu king yatu, ing Dios ya ing makigawa. Tau kayung memagaral, nya balu ye ing historia, ding tau metung la sabi, king panaun a minuna. Ibat king banuang katasan, ing Dios mismu tinipa ya, at lesak ne ing siudad, ing tore ning Babilonia. Uling yang amanung bugtung, maging uyat ne ning sala, inya ing Dios mialiwa lang amanu ding lelangan na. Yan ya ing tandang patutu, king ing Dios man salangsang ya, king balak yung metung nya mu, ing amanu na ning bansa. Agyang inyang manaral ya, ing Ginu tang Jesucristo, e ya metung mu salita, agyang tanak yang Hebreo, anti murin panipanan itang Espiritu Santo, karing apostol binie na, amanu lang sakdal lino. I Rizal man e ya metung ing salita nang talindo, karing banyagang salita, mibantug ya king talino. Oren ding akairap yo, nung ipilit yang magbabo, ing Tagalog a salitang ausan yung Pilipino. Inya, mal kung talaturu ning balen kung pakamalan, king ikutang ku kekayu sukat yu pung pakibatan. King tore ning Babilonia, ninu ing linasak kanyan? Ing talaturu ning lugud, balu ye nung ninu ya yan? Ing lagyu na nitang aping tinipa, balu yang sabian? Ninu ta itang bayaning berilan da Bagumbayan? Balu yu la palang igkas, obat kekayung sasarian, papaten yang alang patna ing amanung Kapampangan? Anti ning asabi ku na, magbalik kung pasibayu, talaturu ning balen ku, alang salang mikit tamu. King kekatamung pamikit, ngeni pa ipauna ku, ing bendeta na ning watas, damdaman yang ibat kaku. Karing kakung kawatasan, ausan da kung ang berdugu, alang lunus makamate king sarili yung amanu. Manyawad kung katalauran king ukuman na ning Ginu, ba kayung mamakibatan king depat yung pamaglilu. Dakal pung salamat. Aku pu i Ernesto C. Turla, a memoesia para keng Ari.